Nkye aq'unan tuj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, nkye aq'unan tuky'il jun k'loj qxjalil xuj, aj tuj te najb'il Ti'u'x, aj ja' kyetz nkye yek'un ti'j qyol, qxjanb'il b'ix kyaqil kyq'anaq kye qxjalil B'a'aj. Aj ja' tuj te jay yek'b'il tzani nqo yek'un kye qxjalil xuj, kyetz kychmo' kyib' tza'n tuj te jay xnaq'tzb'il tuj te najb'il Ti'u'x, aj ja' xik tx'olb'a' kyetz ke te qyol at nim token, at nim tumelil twitz xtx'otx' qamaq' B'a'aj. Tzani kyaqet te quky'il aq'unon, aj ja' kyetz nkye yek'un jun tb'anil tumelil ti' aq'untl nqet k'ulu' te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, ti' aq'untl b'a'n tzan tqet k'ulet, b'ix ikxji tzan qnimsa'n kyk'u'j kye qxjalil, tzan tok kysi'n kyk'u'j ti'j te qyol, tzan k'on tpon kynajsa', tzan tqet kyyoli' kyxol kyal, ichan, kya xuj. Qeb'en ke te qyol at nim token, qetz tuky'il te qyol at nim qq'inomal, tzan qyek'un kyaqil te qxjanb'il, qyol kye qxjalil. Aj q'ij ni kye kychmo' kyib' tzani tok kycha'o' tumelil te qyol, b'ix tq'inomal te junjun te qetz, b'ix tzan qnimsa'n kyk'u'j, tzan k'on kyixwik, tzan kyyolin te qyol B'a'aj, te Tektiteko. Qo yek'un te qyol, b'ix ikxji tzan k'on tpon naj, tzan tky'ib' te qyol, tzan qten tuky'il jun tb'anil tumelil tuky'il qk'e'al, tzan qyek'un kyaqil, tzan txik qxnaq'tza' kyaqil qxjanb'il, qyol, b'ix kyaqil aj oksla'mj, aj titza' toq kyetz qan qchman oqtxi' nkye okslan toq ti'j kyaqil aj nky'ik toq twitz te tx'otx'.